Enda anakku, Tarigan mergana, nandé Nangin. Iya, aku mantap kok sekalenda. Aku enggo 80 lebih. Jadi enda dengang si mantapna kok lakon. Sikap kuakap, kam tawa lanai ngadi. Encage Tarigan ka mergana enda. Iyo, malem ate kumis. E maka ertau-tau kami kerina tambar malem. Kami anak berundu ras anak beru menterindu, kam pe serasi njabuken anakndu beru Nangin. Bage pe kam Tarigan mergana, simpau, harus kam sitik kal ola kam megelut mama Tigan. Sitik kal jilen beru Nangin e kesang kam. Jadi ida kam harus sikeleng-kelengen, patuh. Ola kari reh ka nindu ka beru Nangin, yo, jilen aku kesang engkau. Ai ola bage anakku. Tarigan mergana e melias ras mejingkat, mehamat man kalimbubu. Tapi menurut pengalamanku. Sebab olangndu pe Tarigan. Jadi bagendam, kepeken kam pas kal lit sada pantun. Pantun enda gua nina. Suanndu kenas bengkire, dayakenndu ku deleng-deleng. La kepe daramindu kalak menjile, daramindu mama Tigan si rate keleng. Jadi bagendam anakku. Mama Nangin, keleng ateku. Aku da kam sitik kal likang sitik. Nerner niluhku. Tapi maler pe iluhku eda kam. Maka maler rejekindu gelah kai lando anakndu. Ban turangku lanai rumah. Ai sitik kal jaldutna. Langseh kuakap puasna. Ban Tarigan mergana e. La merupa tapi merandal. Jadi endam naku. Kam pe ntah i ja gia sitik salahna Tarigan mergana kai landu, sinik saja lebe. Kam pe nandé Nangin adi lit sitik salah mama Tigan, i. Ola ban teridah. Man kam mama Tigan. Bage ban. Bage engkala. Aku enggo 80, tapi nindulah pagi bati piah gelah ola kam rubat. Da kam reh ia ndai ngerondong joh dilakina. Ih, enda bajundu, Pak. Ridi kam, maka kam man nina. Ngerondong joh dilakina. Ailah usih. Makana Tarigan mergana aina ratur ia keleng atena man nandéndu bapandu ras nandéna bapana. E maka mehamat man Tarigan mergana. Tarigan mergana leben kunanami kasang kam. Tapi bagenda ya, nah. Jilen gia kam kasang anakku Tarigan mergana enda, ai ola ka kari ka pujikenndu lalo, apa kenndu belindu. Aku ras nini bulangndu marenda, aku enggo telu ntegu pagéku gegas, ia setengah tegu dengang. Tapi gua, bekasku ndai kari enggo turah karaben. Ia sada minggu enda lenga turah. Pembersih, mejingkat, adi nini bulang. Bage mama Tigan aina. E maka ertoto saja man Tuhan. Gelah Tuhan si ngarak-ngarak kam, sehat-sehat kam, ola kam man magin, ertuah bayak kam pagi, sangap encari. Bujur.